Eh, Bakato, mai wa'u mai watara ke, wa'ur karawin PR nggomi? Wa'ura ni. Moda ja iumu? Moda. Nahu ke tinggal nomor 5 ndoke da karawiku, wara sanggonggi na. Di kai fiki kai mue, sura waran pa. Eh, Hama, mai wa'u nggomi re. Hama, wa'ur karawin PR matematika? Watipu, babau re? Na toke ba guru nggomi ede ni wando karawin PR re. Ala ina, iha nahu, kabuner cara na ndake ku. Ntau nggom doho re, kaboro sara'a mala. Ica ntau nahu re. Ede si nggom doho ke, ma ne'e rau pe ihan nahu kese, tiwara solidaritas mu sama sekolah rau. Pede re, ntau nggom doho dua re, nahu ma ngoa guru karawi ka tolu ndai tolu re. Bune si, cacara buku re nahu kaboro na, mai talo tei guru. Eh, Jerry, be PR nggomi re? Ha, lu'u. Tana'o kataho. Eh, be PR? Wara aka la Hama PR mada doho pae, karawi ka tolu mu. Oe, ain karingu guru mu, dosa kamburu ponto mu. Nami dua labo la Bakato pa ma ntau PR ke, kone ede la Bakato karawi rau ba mada pae, tiloana sia. Mada di au si karingu kai PR mbei ba ita re, moda poda e, karawi sambuda ba mada. Wara dei tas ke, mada ma tio wa'una. Moda pae, ke pa. Poda na? Podan pae. Cara. Oh, nggom doho dua ma da karawi PR ke, au mena karawi mu aka umam ka? Doho nggom doho dua re. Doho. Mada doho wa'ur karawin pae, sia ti karawin ka, ira e. Ira e. Mada doho wa'ur karawin pae. Ira e. Joni selebeu Bakato hes ben. Ntau mada re pae. Ntau mada rau re. La Hama karingun mada doho pae, sia ti karawin ka. Hamae. Mboto kangampum pae. Ma karinguk nahu? Isi doho dua karinguku. Hama. Iyo dae. Tunti au si nggomi ma tunti karai sara ai ambe ke? Dae, nggahi ita sura loa di baca ba ndai pa tunti, ede ba tunti karai ke ba mada re. Mada ndo ambik tunti segini-segini. Manggi proses na dae. Ede ku tunti karai ke ba mada re dae.